Bwanan Kiribati iroun Memen Mboi Kawai. E a tia te archaeologist ke te tia rabakau ae rangi ni kinaaki i aon rongorongoia aomata ni kawai man ana rabwata Amerika ae te National Geographic ni kaoki taian rii ake e tangoi ngkoa man te Umwanibong n 2019. E taku Doctor Fredrik Hiebert nakon ana ruu ni kareke rongorongo Bwanan Kiribati bwa uoti rii aikai nako Amerika n 2019 ibukin karaoan te kakae ao te tutuo i aoia bwa riin te bwairati n aine mai Amerika ae Amelia Earhart ke tiaki, te bwairati are e taekinaki bwa e bwaka ana wanikiba n teuana atimwakoron Kiribati n te itera mainiku ae Nikumaroro. E taku Doctor Hiebert bwa imwin karaoan taian tutuo ao kakae i aon rii aikai ao e kamatoaki bwa tiaki riin Nei Amelia ma riin te tia boborau rimoa ae te aine ae 35 ana ririki, kaain te reeti ae te Polynesia, are e katautauaki bwa e a tia ni maeka i Kiribati 1000 te ririki n nako. E taku teuaio bwa aio te kukune ae kakawaki ao ni kakaongora ibukin Kiribati, are e a kona ni kamatoa aron rabakauia ara ikawai ni borau ma te ninikoria i nanoni marawa. A kuneaki rii aikai i Makin. E a okira ngkai nnena te rii aio n te Umwanibong i Bikenibeu. E a kaukaki n te bong aio wiikin te kiba nakon te rikirake ke te Quantum Leap Week, ma te aua ni kainabwabu ke te Moments of Silence ibukin te tia koroboki ibukin aba i anena ao boborau ae Michael Saban Foon, are e a tia ni motirawa. N ana maroro ni kaukuki ao e taku te tia koroboki nakon te Cabinet ae Doctor Naomi Biribo bwa e katereaki n ana boto n iango te Quantum Leap Week n te tai aio, kainnanoan te uaia n reitaki i nanon te tibwanga ma te mwioko are e moa man te utu nakon taabo ni mwakuri aika kakaokoro. E taku Naomi bwa ngkana ti bane ni maiuakina te nano ma te kantaninga ae ti teuana i nanon te tobwaraoi ao te ikarinerine, ao ti na kona ni karekea te tokanikai ma te kibarake nakon te rikirake. Ti kauringaki naba n te boto n iango aio bonganan ao kakawakin ara katei ni Kiribati n aron te tobwaraoi, te ikarinerine ao te reitaki ibukin te rikirake. E taku Naomi bwa te kiba nakon te rikirake bon ana kanoa ni mii te tautaeka ibukin 20 te ririki ibukin warokoan kabwaia nakon ana botannaomata ao te tai ni kaoti ao n tibwatibwai aron ana service ma ana waaki nako aika kakaokoro are e na kona n neweabaaki irouia te botannaomata. Te boto n iango ibukin te bukamaru aio bon kakorakoraan ara konabwai rinanon te tobwaraoi, te reitaki ao te ikarinerine. E a tia te Kauntira n Teinainano ke te TUC ni kamatoa n taekinna bwa e a kaman toki te kabwaka raitienti are te kuata ke tenua namwakaina ngkai e a manga okira arona te kabwaka raitienti are te itera n ririki. E kanakoa ana kamataata te kauntira aio n taorimwin aki ota mairouia tabeman taani karikirake are e teimatoa n taku bwa a boni kona ni kabwakai aia raitienti ibukin te kuata i nanon te ririki aio. E kabwarabwara te kauntira bwa a kantaningaaki taani karikirake bwa a na waaki ni kabwakai aia raitienti ibukin te moan itera n te ririki aei ngkai e kakoaua bwa a boni mwaiti naba ake a teimatoa n tuai kabwakai aia raitienti. E taku bwa e na toki te kabwaka raitienti ibukin te moan itera ni banen te namwakaina aio ae Maati, ao e kauring bwa bitineti ma taani karikirake ake a aki ira nanon aei a na kainaki aia tabo ni karikirake. Rongorongon te Betebeke. E a tia Nauru ni karinaki nakon nanon ana kamronron aia botaki aban Micronesia ae te Micronesian Islands Forum ke te MIF n tain aia bowi taani kairiri man te aono aio i nanon Beberuare. N 16 ni Beberuare ao e tabekia Palau ao ni boutokaia Chuuk bwa e na karinaki Nauru n te MIF. Ni kaineti ma ana rongorongo te MIF ao e butimwaeaki te kakao aio iroun ana beretitenti Nauru ae Russ Kun bwa e na riki Nauru bwa te ka-10 ni membwa n te MIF. E ngae n anne ao e teimatoa te kakao i nanon bain Kiribati bwa e na kaina te MIF ni bon oin ana babaire ao nanona. A aki toki onoman kowana ao teniman beretitenti man aonon Micronesia n ira ana bowi te MIF are e kakaraoia ni katoa ririki. Kaain ke members ngkai n te MIF bon Guam, Palau, Maatare, the Federated State of Micronesia ke te FSM, ao mwakorona aika Chuuk, Kosrae, Pohnpei ao Yap. E a tia te botaki ni bureitiman i Papua New Guinea ni bubuti katokan te itabarara i marenaia reeti n aomata n aonon atun kaawan te aba aio ae te National Capital District. E kanakoa ana bubuti te superintendent n te mwakoro aio ae Silva Sika imwin rikiraken mwaitin te itabarara n te kaawa aio i nanon wiiki aika nako. E riki aio imwin kataan katokan te un n te weekend irouia bureitiman. E ribootinaki bwa iai aman mwaane ake a tokara te taxi ae kabutaki iroun te aomata ae kaain te Eastern Island ao n rokoia n aia tabo ao a taibaoa naba te turaiwa n te taxi aio. E a tia n rotaki te botaki n tennis n te Betebeke imwin bitakin ana iango te tia tennis man te Northern Marianas ae Carol Lee bwa e nang manga takakaro mai Amerika. E na kona te babaire aio n totokoa neiei bwa e na tei ibukin te Marianas ni kaboo aika te Micronesian Games are e na karaoaki i Majuro, Maatiare, ao te Pacific Games i Honiara, Solomon, ni kaboo naba n te Betebeke nakon taai aika a na roko. E taku Lee are e nambwa 7 ngkai n te tennis n te kaitemanna irouia aine n aia botaki n tennis katenrinan reirei i Amerika ae te Intercollegiate Tennis Association ao n takakaro ibukin te reirei ae te Georgia Tech bwa e karaoa ana babaire aio ibukin karababaan takakarona n te tennis. E taku neiei bwa e tuangaki iroun ana coach bwa e na kona ni butimwaeaki nakon ana kaboo te botaki n tennis n te aonnaba ae te ITF ngkana e tei ikekei n takakaro mai Amerika. Rongorongon aonnaba. E nang tauraoi Tiaina ni kakerakea ana kabanemwane iaon ana taanga ni buaka n te mwaiti ae raka iaon 7 te katebubua n te ririki aio, ao ni kauring iaon rikiraken mwakuri ni kakamaku nakoina. E katanoataaki aio n ana auti n tei Tiaina ae te National People's Congress ke te NPC, are e katanoata naba iai kamatoaan ana kateniua n term Beretitenti Xi Jinping. E bon teimatoa naba ana kataumwane Tiaina ibukin ana taanga ni buaka ae nakon 225 te birion te taara, n uarereke nakon ana kataumwane Amerika ae aua te tai buburana. Ma e a kakoaua taan kamatebwai bwa e rang maraurau Tiaina iaon ana kabanemwane ibukin ana taanga ni buaka. E taku te Premier mai Tiaina are iaon kawaina ni bane ana tai ae Li Keqiang nakon te NPC bwa a tabe n rikirake waaki n ekanako ao n totokoa korakoran Tiaina. E taku teuaio bwa e riai ana taanga ni buaka Tiaina ni kakorakora ana kataneiai ao ana kakatauraoi n itera nako. E a tia te Prime Minister mai Greece ae Kyriakos Mitsotakis n tua kabwaraan ana bure mairouia utuia 57 aomata ake a mate ni kuratin te train n te wiiki ae nako. N ana rongorongo iaon te Facebook ao e taku Mitsotakis, i Greece n 2023 ao a aki kona trains aika uoua aika a kaokoro kawaia n toua te kawai ae ti teuana ao akea ae ataia. A teimatoa ni karaoaki maati ni kaotinano n te aba aio inanon irabong. A ribootinaki mangao ma buritiman n te Tabati ngkai e warangaa mwaitiia aomata ake a ira buakon te maati n atun kaawan Greece ae Athens. A katautaua buritiman ikekei bwa e nakon 12,000 aomata aika a ira buakon te maati aio. E a tia ana botaki ni mwakuri Buritan ibukin te taanga ni buaka n taekinna bwa a na kona tautia n Rutia ni kabonganai tiabora n un iai n te buaka are iaon Ukraine ngkai ai akea kanoan aia kati. E anga ana rongorongo ae boou te botaki ni mwakuri aio ao e taku bwa inanon rabanen Beberuare ao a kabwarabwara tautia n Rutia aikai kanoan te oota nakoia bwa a na ninia te tabo teuana iaon Ukraine ma ti aia kati ao aia tiabora. E kinaaki te tiabora ae kanonaki ikai n arana ae te MPL-50. E taku te botaki ni mwakuri aio bwa e a kabaeaki te tiabora aio n 1869 ao e a tia ni bitaki ti teutana. A a tia aban te aonnaba ni butimwaea tiainakin te boraraoi ibukin kamanoakin marawan te aonnaba imwin 10 te ririki ni kaieiaki taekan te boraraoi aio. E boboto kanoan te boraraoi aio ae te High Seas Treaty iaon karikan 30 te katebubua marawan te aonnaba bwa e na kamanoaki inanon 2030 ibukin kamanoakin ao kamarurungakin kaubwain ma marin marawa. E kamatoaki kanoan te boraraoi aio ni bwakantaain te Kaonobong imwin 38 te aoa ni maroro n ana headquarter te UN i New York, Amerika. Ao akanne tokin rongorongo ibukin ongoraam man Bwanan Kiribati.